Salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuhu. Iri gomda koy da iri hangan koy kulu, iri ga salama araŋ ga, iri ga zici a ka ka araŋ gar baani samay, araŋ da araŋ wandey da araŋ muraadey da borey kaŋ day ga muraadey yaŋ care banda, da nangey kaŋ araŋ ga araŋ muraadey te yaŋ. Da yaadin no iri na Irkoy saabu ga tonton saabi zeena ga, zama iri wo go ne wo zagu banda ka jina fonnay acigaabeero sijira ra, kala day Irkoy saabi. Iri ga zici nangu kulu kaŋ araŋ go, araŋ mo ga Irkoy saabu. Acigaabeero sijira, kaŋ i ga bay da zagu banda ka jina fonnay, ni ga zagu banda no ga di, gaa no ni ga jina fonnay ka di haya dirawo go ga te. Mate kaŋ jeeri ne, a ne kaŋ ga zagu banda, ka di kaŋ kusa go banda, to, boro kulu no si nga jin di jine, boro kulu mo no si nga to jine. Zagu banda ra, iri zagu banda ka fonnayaŋ te, iri koy ka di Doktor Babakir Ahmed Khalil Isa, a ma ga zaza noodin Sudan, Gadarifi gundalo ra boro, kaŋ sohõ me ciino boŋ a go Saudiya, Najaran. Nga mo no hando wo kaŋ bu, kaŋ se i ga ne February wala février, a jirbi 13 hane. Sudan zarmey kulu margu, i na gambu bambata haw ka dake a boŋ, kaŋ ka ci zarma koytaray. I n'a te zarma koy Sudan. Doktor, da iri ga ni hã, nin wo kaŋ go Najaran, Saudiya, sohõ me ciino boŋ da goy, amma Sudan zarma kulu margu, hando kaŋ bu jirbi 13 hane kaŋ ga saba nda asibti, i na jaraw bambata sambu ka dake ni boŋ, kaŋ ka ci koytaray, ka ni didiji zarma koy Sudan laabo kulu se. Doktor, mate no wo-ne wo te ka te nd'a? Ni ma deede iri nda iri gomda koy da iri hangan koy se. To, Alhaji, ay ga ni fo nda goy, ay ga borey kaŋ yaŋ go ga iri gomda, da borey kaŋ yaŋ go ga iri fonnay, da borey kaŋ yaŋ go ga hangan iri se, ngey mo ay g'i fo nda goy da hanganyaŋo da gomdayaŋo. Ni sanno sintina ra ni ne hã, zagu banda ka jina fonnay. Yaadin no, i ne banda zaguyaŋ si jina koyyaŋ ganji, wala manti yaadin no i ga ne? Yaadin. To, boro kaŋ zagu banda, a zagu banda. Hããyaŋo kaŋ ni te ay se din, nga mo zagu banda yaŋ no. A si ba kala ay ma zagu banda ka guna ka di kaŋ no Sudan borey te, kaŋ naŋ haya to naŋ kaŋ iri go sohõ day. Zaguyaŋo din no ga naŋ ay ma laaro ci ni se mate kaŋ no goyo te nd'a. Magar Sudan borey, i tangamyaŋo kaŋ i go ga te nda jina, i ma zarmey, i ma ay ne hã borey margu, agay, a ga te jiiriyaŋ. Magar iri jiirey laasaabu cine no. Amma hay din a mana du ka dogon borey se, da manci kaŋ i ka ka sijirayaŋ, sijira te, i na laasaabu tajiyaŋ te, laasaabey din ra i ne hã, ngey si kala say-sayante yaŋ. Nga ma koy da jina mo, da bora go say-sayante, kulu no a si hin ka feeri nga boŋ se, waana-waana, a ma feeri boro cindey se. A feeri al'umma se. To, wo-din fonda ra, ngey ga sintin no ka bora kulu margu jina. I sintin ka borey margu kwaara-kwaara. Kala i to kwaarey kulu, naŋ kulu kaŋ i ne, ay ne haya go day, i to borey do. Sohõ kay i ne hã ngey wo, ngey si ba kala gundal-gundal kulu ngey ma daŋ i se boro kaŋ ga furo borey din jine, ga borey candi k'i hawzu. Yaadin a dogon i se. Sohõ kay, i ne hã ngey wo sohõ ngey ma suuban boro kaŋ ga Sudan zarma kulu, a ga te bora kulu furjine. Saawarey ra kaŋ i te, i ne hã, ngey ga ka goro no ka laasaabu guna, ka zagu banda, ka fonnay jine. Bora kaŋ ngey ga ba ngey ma suuban ka daŋ borey jine din, alhaali fo dumi no ga hagu, wala da fo dumi bora din ngey ga ba a ga, kaŋ ga naŋ ngey ma suuban ka te furjine. E, wala iri saawarey ra no ay ga ne ni se. Saawarey ra hayey kaŋ yaŋ iri daŋ, iri ne hã, bora kaŋ ga suuban din, a go, mate i ga ne, laasaabu ra, a ma te bora din fu no a go, Sudan no a go da borey. Ihinkanta bora din, a ma te boro no kaŋ ga borey margu, a si borey say. Yaadin. Boro no kaŋ da borey tun, i ga ba i ma a jombo, i si du fondo kaŋ i ga bora jombo. Wala ba a go no, manci hari no kaŋ i ma bora din ka cire kala a ma to nangu kaŋ i ma ne hã ngey si ba a ra a ma te ngey se furjine. A ka da dogonay. Laasaabey ba day. Ay, a ka dogonay. Laabey ba day, to, i koy, i ne hã, to, marga bambata no ngey ga ba ngey ma te. Marga din, hana ka hana day, i na margana din sijira, i na lokaci sambu, i ne, hani filaana no ngey ga ba ngey ma te. I saaware ga ne ay se hã, to, mate no, ni wo ni go, sohõ iri si ba kala iri ma boro suuban, mate kaŋ iri na laasaabey daŋ nd'a din. May no ni ga suuban iri se? Ay na boro marje fo suuban i se, ay ne filaana nda filaana nda filaana. I ne ay se, to, iri maa ni se, iri hangan ni se. To, kaŋ hani i tun koy marga do. Marga do no i na ay ce, i ne ay se ngey wo sohõ ngey jina haya kaŋ boŋ ngey saba din ngey n'a barmay. I ne go bu ni boŋ. Wallahi ngey laasaabo ra. Za jina danga day ay wo, ay diyaŋo ra wiiza i na ay faafagu no. I ne hã, ngey laasaabo ra, bora kaŋ ni ne hã bora, day bora din Sudan no a go, wo-din mo sohõ no iri na kar ka ganandi. Iri wo bora kaŋ iri ga ba iri ma suuban, iri si ba kala i ma ne bora din ma se Doktor Ahmad Babakir Khalil Isa. Wallahi Alhaji, to, haya din ay zuru a se, amma ay mana wa. Zama za borey sintin ka ne ngey ga ba ngey haya din sijira, ay go borey banda ga ne i se i ma laasaabu kaŋ boro kulu kaŋ go taray, da i ne i ma bora din suuban ka daŋ jine, wo yaŋ da muraadey kaŋ borey ga ba i ma te, magari si te. Amma ngey wo i sanno ra i mana ne kala ni ma bay sohõ zaamaano kaŋ ra iri go wo, ba go taray, sohõ, doori dawrey din kaŋ ka furo i na borey ganji i ma ngey laasaabey te mato kaŋ i go ga i te a waato. Sohõ wo, a daawo corona. Mato kaŋ i go ga laabey bumbo hawzu nda ne to boŋ no goyo go ga te ra. Wo-din si ganji, ni ma ka ka neera se nin kaŋ go taray ni si hin ka goyo te. To, i sanno kaŋ i te, ay ne, adama borey wo day, jama goy wo, hala day borey na me haw ni boŋ. I ne ni ba ni man ba kaŋ iri dake ni boŋ ni ma jare. To, tilas no haya, ni si ne kala wane wo Irkoy do no a fun, ni ga ta da kambe hinka me. Yaadin. Iri ne borey se to, a ga tin, mato kaŋ araŋ na sambu ka tallabe din, araŋ jama no ka sambu, araŋ ka ka dake ay se boŋo, da manci araŋ ga daŋ ay se no, jarawo din kaŋ araŋ dake, araŋ bay a ga kaŋ. Da a kaŋ mo, asaraw bambata no ga te. Asarawo din mo, a ga te haŋ kaŋ ga naŋ jinayey din kaŋ, waŋ kaŋ go ay boŋo din boŋ, a kulu ga karkasay. To, karkasayaŋo din zuray se no ay na haya ta da kambe hinka, ay na tina wo sambu. Irkoy ma iri gaakasinay a ga. Amin, amin, Doktor, Irkoy ma ni zaamaano boriyandi, Irkoy ma te mo Sudan Zarma, Sudan ay ne hã, ngey mo ga boŋ dum ni se. Irkoy ma ni no sahã nda lakkal kanay, darza kande suuru kaŋ ga jama candi. Wo kaŋ se jama nin suuban, Doktor. Afo day ni wo faasako beeri no, kaŋ se i ga ne lawya wala aboka, wo-din fondey din ra mo, ni na jama da jama da jama faaba. Waana-waana ay ne hã. Da ni maa naŋ kaŋ ay ne hã du kankami, waasi boŋ, ni ga ni kookari kulu te ga kande dogonay. Fondo wane, i dumey ga ba, nga no naŋ Sudan borey, i koy ka mo daaru ka guna ka di kaŋ ba day ni si Soŋay me ciino boŋ, Sudan, Sudan boro day no ni wo, ni ga ye ga ka Sudan mo day no, insha Allahu. To, wo-din se, i ne tina, naŋ kaŋ ni go kulu ngey ga a dake ni boŋ. Zama tina, ngey bumbo i tinay no. I kulu, i ga ni ga mo, goyey ga, goyey ma du ga koy nda jine. Hunkuna, a daawo corona, a ka ka i duɲɲa dirawey barmay. Goyey baayaŋ kulu, hunkuna i si ga te kala da daataaray boŋ. Hunkuna i baayaŋ kulu mana ye kala falafay boŋ. Ngey boŋ no borey ga margey te, ngey boŋ no mo minti ga ka minti, miti-miti ga ka miti-miti, al'umma i ga hin ga sanda di care. Mate kulu kaŋ kawye ciya da kulu, bora kaŋ go faada, i ga du care. Zaamaani naawurey kaŋ Irkoy kande, a kande i ra dogonay boobo. Wo-ne, a go daliiley kaŋ naŋ ni mana hin ga koma Sudan Zarmey se, i kolla ni ga. Yaadin ga, wo kaŋ iri wo ga ne, kala day Irkoy ma zaamaano boyandi, Irkoy ma te mo, Sudan Zarmey mate kaŋ jiiri zangey kaŋ bisa, i kom ga kaŋ ngey ma du ga care margu, ga du ga te afo, ga jine boroyaŋ daŋ, i mana to dayo din hari ga, kala bifo hando kaŋ bu jirbi 13 hane. Hane din hane no i to dayo haro ga. Dayo haro kaŋ ga i to, a ma ciya hari no, kaŋ ga jaw ka ay ne hã kulu ga ay duɲɲa ra, waana-waana borey kaŋ go Sudan nda gorey. Iri ga tund'iri hããyaŋo nda jine, Doktor Zarmakoy Babakir Ahmed Khalil. Sudan wo, boroyaŋ ga ne, bifo no Zarmey koy Sudan. Boroyaŋ ga ne, Zarma fooyaŋ no kaŋ tun Mali wala Nizer wala Burkina wala Najeriya, i go ga koy hajji, i to Sudan ka takunda. I to Sudan ka taŋ ka sarku. To, laabaarey kaŋ iri ga du yaŋ ra mo, tira fooyaŋ kaŋ iri zonkomyaŋ ra mo, Sudan Zarma, i go no jiiri zangey, wala i ma ne bumbo zambar. Amma wo-ne laabaari no kaŋ mana to bora kulu do, wala i ma ne albahaaru no kaŋ bora kulu sinda, zama iri borey, i si tar ka hantum ngey boŋ boŋ, sanda i si tar ka hantum ngey asulo boŋ, wala ngey nangey boŋ, wala ngey koytarayey boŋ. Kala day boro fooyaŋ no ga hantumey din te i se. A ra iboobo, ni ga ka ka gar sanniyaŋ kaŋ manti cimi, wala sanniyaŋ kaŋ mana hagu, ngey no i ga ci borey boŋ. Zama sohõ, da iri laasaabu, iri al'umma baayaŋo, boro miliyon nda miliyon nda miliyon yaŋ no. Amma da ni na boro fooyaŋ guna kaŋ na hantumo te da daataari kabarey boŋ, ay ne hã kulu, a si to ba, ay ne hã kwaara hinka ihinza cine baayaŋ. Zama da ni kande daataari kabarey boŋ, hunkuna ni ga du miliyon 6 koy miliyon 7. Iri ga miila mo, Sudan hinne, iri ga hin ka ba yaadin. Sanku Nizer, sanku Najeriya, Mali, Burkina, Ghana, i go no nangu, da afo tana, afo tana, nangey go gusam, kaŋ ra borey go. To, sohõ, ni ga hin ka iri kabarandi, nd'iri gomndakoy wo, waati fo cine no Sudan wo, Zarma wo di nga boŋ Sudan? To, a boori Alhaji. Hããyaŋ wane wo, hããyaŋ bambata no. Ay ga deedaŋ se, ay ga deedaŋ din se Laarabey yaasay fo, i ne, bayray wo, ganji ham no. Bayray wo, i ne, ganji ham no. Ganji ham mo, da ni du a, ni koy gaway ni du a, a gonda nga fundi. Da manci ni ga haw no, a ga koma. A ga ye ganjo ra. Yaadin no i ne bayray mo, a ga ye ganjo ra. Ni taabo kulu ma, ni si du a ra nafa kulu. Yaadin. Ni boŋ zugay. Yaadin no i ne bayray mo, ga ham no. A hawyaŋo ka te ni ma hantum. Bay kulu kaŋ ne hanga wo nga bayra, wala nga hanga zeen kay, laabaarey kaŋ go no, nga si hantum. Bora din no kaŋ bayray no nga go ga darandi borey se. Bayray no nga go ga darandi borey se kaŋ bora si ye ka du a faala boŋ. To, wo-din no kaŋ iri ganji, wala ay ma ne a ka al'umma boobo ganji, i ma du ngey taarifo mate a te da day. Yaadin. Cimi-cimi mate kaŋ no a te nd'a. Jankantumyaŋo da deeda kaŋ borey si ga sambu ka no borey kaŋ yaŋ go ga ka banda. Da boro gonda hayra din ga deeda se, nga go ga deeda nga hayray se, wane ga deeda haya ma ka ka to nangu kaŋ haya to, borey yaŋ kaŋ ga haya laasaabu kaŋ ngey ma hantum. Woodin yaŋ kulu ga borey ganji, i ma du ngey taarifo mate kaŋ no a te nd'a. Amma day, kulu nda waŋ kaŋ day wo iri ga bay kaŋ Sudano wo day kaŋ se i ga ne Sudan. Nga wo Sudan borey bumbo ga bay kaŋ nga no i si ne kala Sudan wayna funay da wayna kaŋay. Waato deeday ra i si ne kala laabey wo, a day wayna kaŋay zarmataray haray, kala ni ma ka nango Sudan, a kulu mayray folloŋ no. Kulu marganta. I ga fay no, mayray folloŋ no, i ga fay no fayan hinza. I ma ne Sudan wayna funay, da Sudan bindo ra, da Sudan wayna kaŋay. Woodin ga cabe kaŋ adamayzey go batamo ra. I dirawey, i ce dirawey fondo folloŋ ra no i go. Waŋ kaŋ ga tun wayna kaŋay, nga no ga wayna funay. Waŋ kaŋ ga tun wayna funay, nga no ga koy wayna kaŋay. To, laasaabu wane wo ra guna, iri si ne kala baŋ kaŋ ne Zarmay wo bifo-bifo no i ka Sudano ra. Iri si ne bora ga taari, amma a cimo sa. A cimo ga, zama a cimo ga dunguri. Boro yaŋ go no kaŋ ka bifo. Cimo ga dunguriya. A cimo ga dunguriya. Boro fooyaŋ go no kaŋ ka bifo-bifo. Amma borey kaŋ yaŋ ka bifo-bifo bumbo, ngey kaayi fondo ra no i go. Zama i bay kaŋ ngey kaayi fooyaŋ, i na fondo gana ka koy hijjo. Cindo mo na fondo gana ka koy ka to noodin ka goro. Cindo mo i koy i na ize yaŋ hay noodin, i ye ka ye fu koyne wo kaŋay haray. Zama ngey wo i laasaabo ra, koyyaŋo da yeyaŋo, i kulu ngey laabo ra no ngey go. Baŋ kaŋ go ga dira nga laabo ra mo, bora din, ni si ne a se ni ya ce yaw no, wala bifo-bifo no ni ka nango. Yaadin. To, woodin ga cabe kaŋ, Alhaji, a kaŋ na borey tun, borey go ga barbara gamo wo ra. Za waato laasaabey ra, i si ne kala al'ummey kaŋ ni go ga di wo, Zarmey wo day, Egypt boro fooyaŋ si ne kala noodin no borey tun, ka zulli ka kaanay haray ka isa gana ka to Sudan, k'i to Sudan sohõ kay i na fonda gana ka koy wayna kaŋay yaawo ce. To, wane wo bayray laasaabu yaŋ no, i si ba kala al'umma kaŋ borey go ga sijira ngey ma margu sohõ. I ma waato sanney wala alfagey sanney wo sambu ka daŋ care ga, ka laasaabu ka guna ka di waŋ kaŋ ga hagu nda i ma ne, ne wo, nga no ka te Zarmay taarifo Sudano ra. A go iri sijirey ra da Irkoy ba, wane wo iri ma guna ka laasaabu ka sanney kaŋ fay-fay wo margu, sohõ kay iri ma guna ka di waati kaŋ no borey sintin ka furo Sudano ra. Irkoy ba, woodin go iri fondey ra, hari no mo kaŋ ga dogon, a si sandi zama tirey go no, dottijey mo kaŋ me ra iri ga maa sanney go no. Afo kulu kaŋ no day manci bifo-bifo sanni no. Za doŋ, za gayyaŋ sanni no kaŋ Zarma na nga boŋ gar Sudan ra, wala i ma ne ay ne ha kulu. To, d'iri ye ka bisa ka to jine, iri ma kaŋ Sudan Zarma gay, manci wo kaŋ boro fooyaŋ ga miila bifo boroyaŋ kaŋ tun i go ga koy hajji, i to noodin ka taku nd'a no. Ba kaŋ i koy ka, borey din tun i koy ka taku noodin, wala i koy ka taku nd'a noodin, i na boroyaŋ gar, ngey ɲa-izey no i gar. Yaadin ga ɲa-izey din, kaŋ i gar din, ngey no i ga kookari ka bay, waati fo no ngey mo na ngey boŋ gar noodin. Zama a ga hin ka te, za Sudan taka, Zarmay ga ra. Zama mate kaŋ ni na ci nd'a no Sudan ganda hinza, iri ga bay waato mo kaŋ borey sintin ka ka boro bi Afirka ra, nga no i ga ne laabo kulu se Sudan. Boro biyey laabo kulu se Sudan. Yaadin ga ni di Sudan wane, a ga hin ka te kaŋ borey fun Egypt, nga ga ci dunkey, kaŋ borey gana ka soobay ka fay-fay, ka soobay ka koy nangu-nangu. Wo yaŋ kulu day, iri g'i naŋ hanga zeenu kaayi hantumkoy se, borey kaŋ go ga ceeci ka sanney margu. Ay ga bay mo kaŋ Acigaabeero, i mana di ka naŋ banda dirawey din ra. Zama Acigaabeero hanga zeenu kaayi hantumkoy, i koy ka di no za annabi Nuhu hiyo ga ka ka hunkuna. Yaadin ga ma gar, tira woodin yaŋ ra, iri ga hin ka di waati kaŋ cine Zarma furo Sudan ga i bisa, ka ka jine, ka to Nizer yaŋ, ga to Mali yaŋ, da haŋ kaŋ ga hima yaadin yaŋ cine yaŋ. Wo yaŋ kulu, Irkoy hina din ga boona ra, kaŋ manci nda gayyaŋ, tirey din i ga fatta. Tira fattandiyaŋ hanga zeenu kaayi hari no kaŋ si waasu. Zama boro si ba ni ma kande bayray kaŋ ra fisi-fisiyaŋ, karkasayyaŋ da jomboyaŋ boobo go. Woodin se hala boro ga sanni ci kala day da boro gana nango kulu ga koy ga du sanno wala haya asaso tiko, waato din ga no a ga fatta. Hanga zeenu kaayi tirayaŋ tumo ra, Doktor, ni bumbo ni go no Acigaabeero jama ra, Zagu banda ka jine fonnay sijiro wo, hala ka sohõ a ga kookari mo ka ceeci araŋ da araŋ maatanay ka salaŋ iri taarifo boŋ, iri hanga zeenu kaayi sanney boŋ, tirey boŋ. Wo kaŋ yaŋ borey go ga margu, kaŋ yaŋ kanandi 100 ra 85 koy 90, kulu iri ga bay kaŋ cimiyaŋ no. Kala iri borey no n'i hantum, iri borey no salaŋ i boŋ. To, Irkoy m'i cabandi a ne. Doktor, iri ga ye ka hã sohõ Sudan wo, kaŋ Zarmay gay wo. Zarmay gonda kwaara boobo Sudan, koyne Zarmay, i gonda gomnato ra boro beeri yaŋ, wala i kulu hayni alfari yaŋ day no? Wallahi, to, yaadin no. Hayni alfaray ga ba. Zama woodin no ka te goyo kaŋ i n'iri biiri nda, iri tun da, iri ga waana, hala hõ iri mana naŋ. Laasaabu ra wo, da iri ne iri ma ka ka laasaabu, hala Zarmay kaŋ go Sudan ga ba wala i si ba. Hala day iri tabbatandi, wala ba iri mana tabbatandi kaŋ borey gay Sudano ra, amma iri ne day Sudano wo za ay na sintin. Borey yaŋ ga ra kaŋ Ayneha. Woodin ga cabe kaŋ borey gay laabo ra. Woodin ga cabe mo kaŋ kwaaray kaŋ ra Ayneha borey go, wala ay ma ne Zarmay go day. Kwaara boobo yaŋ no. Amma ay wo ay laasaabo ra, nangu kaŋ day ay ga laasaabu ga to ay day. Ma gar ay ga koy ka laasaabu ni se kwaara 50 kaŋ cindey baayaŋey kulu Zarma yaŋ no. I sinda ciine fo kulu kaŋ ga day ga margu. To, laasaabey ra da ni ka ka du 50 wo din ra, a kulu Ayneha no i ga salaŋ, wala Zarma sanni no i ga salaŋ. Laasaabey ra mo, kwaaray din, kwaara fo kulu din laasaabu i ne danga day, ay ma ne ni se marje no iri ga ne laasaabu ra, miliyon, wala ifo no i ga ne? Yo, miliyon. Alfi wo. Da ni ne kwaara kulu miliyon 2, 3 no kwaara din ra, wala laasaabu ra miliyon 1. To, da boro na laasaabu kwaara 50 wo din ra, ni bay haya manci faala no. Jama ga ba. To, jama ga ba, jama ga ba. Zama borey kaŋ yaŋ ga salaŋ day, i si ngey tikisa bay, kaŋ ngey wo Ayneha yaŋ no, wala Zarma yaŋ no, iboobo no Sudano ra. Sohõ kulu no borey sintin ka margu. I sintin ka margu ka care bay. Boro cindey sintin ka bay haŋ kaŋ se ngey wo go ga iri deeno wo salaŋ, kaŋ ngey wo ngey ma no ka te Zarma yaŋ. Sohõ kulu no afooyaŋ sintin ka faham nda haya. To, boro wane yaŋ iboobo no go no kaŋ i daray. Iboobo no kaŋ go no gomnati goy ra. Sooje yaŋ go no. Ay ma se boro yaŋ go no kaŋ day ngey wo assembly goy wala may no i ga ne wane wo se. Borey kaŋ go saawara fu beero do. Saawara fuwo, saawara fuwo, borey kaŋ yaŋ furo a ra, i ga ba. Borey kaŋ yaŋ i no fondo, koytaray goy ra ka ne i ma haggoy da alfaray. Ay ni se iri si wa da alfartaray woodin. Yaadin no, boro yaŋ go no kaŋ ngey mo i n'i no fondo i ma haggoy da alfaray. I go no zarma yaŋ kaŋ ay ga bay. Sooja bambata yaŋ go no kaŋ ay ga bay zarma yaŋ. Boro yaŋ go no kaŋ ngey mo i ga haggoy da cinaray. To, zarmey kaŋ go Sudano ra, a jare-jarey kulu, i ga baa, i go gomnato ra, i go, mate i ga ne, borey kaŋ yaŋ ga fatawci ra, mate i ga ne wo-din se. Fatawcizey day. Fatawcizey day, i go no iboobo, borey kaŋ yaŋ gonda niima kaŋ Irkoy n'i no, nduɲɲa ziibo wo day, ngey mo i ga baa. Wane kulu ga cabe kaŋ da manci al'umma gay no, arzaka, da manci al'umma din gay no laabo boŋ. Ni bay kaŋ i si du fondo wane yaŋ kaŋ i ga gana yaawo wo cine. Yaadin ga day faham sanda. Masha Allah no. I ra gonda ministir yaŋ no. Day faham i ra gonda ministir yaŋ. Ministir yaŋ go no ya. Sanda ministiro kaŋ ga goy da cinaray, ministiro kaŋ ga goy da alfaray da kurkoy, wo yaŋ kulu ga hin ka te zarma yaŋ no ni sanno ga. Da mo koyne, borey kaŋ yaŋ go saawar fu beero do kaŋ se i ga ne assemblée. Yaadin ga, lalle ay hãyaŋo nga day no-ya hala Sudan zarmey ra gonda, gomnato ra boro yaŋ go no kaŋ yaŋ beeri. Yaadin ga ni di hari no kaŋ jirbi bandey mo iri du maa ka di fooyaŋ kaŋ Sudan zarmey i na ngey ize arey, haŋ kaŋ ga koy ka to 1000 cine no soojey se gaakasinay, kaŋ nangu kaŋ go Sudan zarmey da Ethiopie laabu borey game ra, ay ga sikka fari yaŋ, mate kaŋ ay ga du laabaarey da farey din te lokaci yaŋ kaŋ i go borey din se. Amma zankey din, wala ay ma ne furtijey din kaŋ i na gomnato no a daŋ soojey ra, i na soojey gaakasinay, daliilo din ma ga i ye ga du farey din. Ifo ka ci sanno din, Zarmakoy? Wallahi, sanno din, batama kaŋ ni sanni, batama kaŋ day ni ci wo day kaŋ go Sudan da Ethiopie game, iri kwaaray no-ya. Amgaza da Wadaaro. Kwaara hinka no kaŋ zarma kwaara yaŋ no. Amgaza da Wadaaro to, nga no ka te kwaara hinka kaŋ sohõ soojey ga tun no-din ka ka ngey goyey kulu te ya haray. Zarma kwaara yaŋ mo no kaŋ ngey da dumi yaŋ kulu si margu. Kala day Magar Wadaaro kaŋ ngey da iri ɲaaka-foosiney kaŋ se i ga ne Hawsancey afooyaŋ go no, fo-fo yaŋ. To, kwaarey din, isa me ga no i go. Isa me ga no i go, isa kaŋ se i ga ne Atbara. Isa din a se haro banda, wayna funay haray. Batamey kulu no-din wo kwaara yaŋ si no. Fari. Za jiiri ka jiiri yaŋ, jiiri zangu yaŋ no farey din borey go ga i fari. Kaŋ Sudan, yaani, laasaabey ra, gomnato sinda gaabi wa, danga day jiiri 18 cine, wala ay ma ne ni se jiiri 20 banda, Ethiopia ka ka furo laabey din ra, a na farey ta iri zarmey ga. Farey din jiiri 20 no borey jaŋ ey. Ay wo day kaŋ go ni jina wo sohõ, farey din waato i ra no iri ga fooru. I ra no iri ga koy ka haynay margu. Haynay maliyon maliyon yaŋ no iri ga haynay da lamtey din, intaasay iri g'i margu. To, jiiri 20 nin kaŋ fay fari, ya faro din ni faya jiiri 20. Ni bay hasaraw bambata no hay din. Hasaraw bambata no al'umma kaŋ go batama ra se. Hasaraw bambata no laabo bumbo se. Zama laabu kaŋ ni, batama kaŋ ni go ga du a ra maliyon. Gomnato bumbo se. Ni jaŋ a ra maliyon lamtin da hay yaŋ, maliyon yaŋ, manci maliyon folloŋ fa. Maliyon yaŋ, zama ay bumbo maliyon yaŋ no ay ga, saadin iri ga du farey ra. To, wo-din wiiza gomnato gonda nga laasaabu, kala sohõ kaŋ haya ka ka to naŋ kaŋ barmay yaŋ te iri gomnato ra. Borey kaŋ yaŋ ka ka goyo di, i ne hã ngey wo laasaabo ra, a di ngey fonnay yaŋey ra, kala ngey ma farey din ye borey se. Irkoy te i hanna, i ka ka furo, i du gaakasinay, iri izey kaŋ go batama ra. I n'i no gaakasinay mato kaŋ ni ci din. I furo i bande, i koy i bande, kala Irkoy na haya dogonandi, i na farey din ye sohõ, sohõ farey din ngey koyey kambe ra no i go. Wo-ne ga cabe kaŋ gomnato bumbo, a go ga nangu gisi iri borey se. Ay gonda deede fo kaŋ ay ga te ni se mo, Alhaji, ay bumbo, waati kulu kaŋ ay na deede, ay ga kay ka hangan ay boŋ se no. Deede no kaŋ te sooja bambata fo, sooja bambata fo kaŋ i na farey ta, i na ye borey se, i goro danga day jirbi yaŋ ka cine. A ka no ka kwaara borey hã. A ne, "Araŋ wo dumi fo dumi yaŋ no?" I ne a se, "Iri wo Zarma yaŋ no." A ne, "Ifo Zarma yaŋ?" A ne nga bay araŋ wo Zarma yaŋ no, amma nga wo, nga laasaabo ra, Sudan, nga mana di adamayze wane yaŋ dumi Sudan jara-jara kulu kaŋ nga koy. Allahu akbar. Ifo se, i ne a se? A ne, laasaabo ra, kaŋ ngey koy wango do, nga mana di baŋ kaŋ yaŋ go ga ye banda-banda. I go day ga candi go. Laasaabo ra mo, a ne, hã, kaŋ ngey albortaray day da adamayze baakasinay da gaakasinay kaŋ borey te soojey se batama din ra, nga mana taba ka diya. Zama a ne, ba kaŋ borey, i gonda jiiri 20, i si ga nafa farey din ra. Amma kulu nda kaŋ soojey ka, gomni kulu kaŋ Irkoy n'i no, wala ay ma ne ni se arzaka kulu kaŋ go i se, i n'a kaa ka no i se. A ne, wo-din nga mana bay ka diya ifo. Ihinzanta, a ne, afo go no kaŋ wo nga dambara nd'a no. Nga dambara nd'a no, nga mana bay ka diya ba ce fo adamayze Sudan jare-jarey ra. I ne a se, wo fo? A ne, kwaara hinko wo day. A ne, nga bay, nga soojetara goyo ra, nga bay kaŋ kwaara kulu kaŋ ngey koy, kala ngey ma di wayboro. A ne, man kwaara hinko wayborey kaŋ ngey go laabo ra, ngey si ga diyey? Man no wayborey gana? Wala wayborey si no? Borey ne a se wane wo, hala day ni ga ba i ma no a ga jawaabi. Ngey wo, za ngey tun za asiro ga, wayborey wo almaari no i ga fun kwaara ra ka koy ka barbare ka ye ngey ɲa yaŋ da ngey ɲa ka fo se ne. Irkoy beeri. Da wo-din no ni go ga batu, ay, a se, da wo-din no ni go ga batu, ni si diya. To, kula mi nga taamay daŋ. A ne, to. To, ni bay, Alhaji, mate kaŋ no ka te? A ne, to, araŋ di, nga wo min hunkuna, a ne, za hunkuna, nga wo, nga ga nga soojey yaamar ka ne, hã, i ma haggoy. Allahu akbar. A ne, al'umma kaŋ gonda daa wane wo dumi, a ne, da manci borey ga te haggoy day no, wallahi, a ne, ngey si koy da jina. A ne, nga sooje kayna-kayney, ay si di beeri-beerey kaŋ kayna nd'a kulu. A ne, i ma haggoy da Zarmey kaŋ go batama. I alaada hanney kaŋ i go d'a mo, i ma haggoy, i ma si koy k'i sara i se. To, wo-din, ay goro batama din ra, goray hanna kaŋ borey te, nga no ka naŋ borey du sifa wane, nga no ka naŋ al'umma go wane wo ra. Iri ga miila mo, ne ka gun jina, i ga di da hanno yaŋ kaŋ ba da waŋ kaŋ yaŋ i di. To, madalla. Zama sohõ kulu no ngey wo, i ka ka di borey mo da mo. Wallahi, haya ga boro di taako ko. Kaŋ ay go ga ma ka diyo guna kaŋ laabu koyo bumbo koy noodin, a go ga salaŋ, a go mo sanney ra a ne, Zarma wo, i manti ceeyaw. Zarma ka ci Sudan, Zarma Sudan boroyaŋ no, koyne nga go i banda fondo kulu ra. Ay ma kaŋ laabu koyo go ga sanni wo-din ci. A ye ka saabu Zarma al'umma kulu se kaŋ yaŋ na furtajey din no, i na ngey boŋ daŋ gaakasinay kaŋ naŋ i ye ga du farey din. Lalle iri ma kaŋ laabu koyo, a na saabi toonandi jama kulu do, kala boroyaŋ go ga hẽ, da boro na ma ka diyo guna, ni ga di boroyaŋ go ga hẽ. To, ifo se no borey din go ga hẽ wo? Kaani no i ma, wala i go ga kuku, i go ga ɲari, i go ga farhã day no to naŋ kaŋ i go ga hẽ, i si ga ba bay, wala mate no go ga te Zarma koy borey din mundey? Wallahi, Alhaji, ay bumbo sohõ ni ga ba k'ay hẽ. To, si hẽ. Zama haya wo, haya wo manci farhã hinne no. Borey farhã, i ga kuluuja, koyne mo hari kaŋ i mana miila no. Haŋ kaŋ i mana miila ngey ga du faala boŋ. Haŋ kaŋ i mana miila kaŋ ngey baafunay ra ngey ga diya. Zama jiiri 20, ni ma ize hay, ni ma ize hay a ma te jiiri 20. Faro go, ni go ga a fonnay, ni si to a do. Allahu akbar. Faro go, da ni na tondi catu, tondo ga jin ni se, ni wo ni ce si to a do. Ni go, ni kaayaŋ na faro wo no ni se, wala ni na a kubu i ga. Nga no ka te ni ga hankuro kaŋ go ga dira din ra, zama nga no i na ni biiri nda, i ne faro wo ma haggoy da, ma hallasi. Zama farey din ngey no ka te hirro fa. Boro kaŋ go goro hirri boŋ mo, hala day bora din goro hirro din boŋ kal a te jiiriyaŋ da jiiriyaŋ, zangu-zanguyaŋ, bora din manci nga boŋ nafa no a go ga te bo. Al'umma kaŋ go laabo kulu ra, i nafa no bora din go ga te bama din ra. Zama nin no go ga hirro gaayi, nin no masala kulu kaŋ ga ka ka borey ŋwa, nin no go ga gaayi, ni boŋ no a ga jinjina. Ni boŋ no a ga jinjina. To, boro waneyaŋ goro batama wo ra, i ka ka di han wane, i na laabu ye i se. I ba, i mana ba, kala i ma hẽ. Ay wo day kaŋ go ni ne, Saudiya no ay go nango hano kaŋ hane ay maa labaaro din. Ay si ne ni se hẽ, amma haya. Ay ba, ay mana ba no hay din. Boro, mate kaŋ day ni di Maaka diyo din ra, bocciya din hẽ, wala borey din hẽ. Yaadin no borey kulu kaŋ go Sudan, noodin haray, wayna funay haray, yaadin hane i hẽ. I ba, i mana ba no. Wallahi, haya ga hẽenandi no, haya ga hẽenandi no. Yaano din ga te. To, Zarmakoy, Irkoy ma saya koy da jine, Irkoy ma ciya mo. Amin. Sudan Zarma da Zarma kulu da Ayniha kulu kaŋ go i duɲɲa ra, i na care di. To, sohõ hãayaŋo kaŋ go ay se, soola wala sijira fo no Zarmakoy, nin da ni tawaga go ga te kaŋ ga naŋ zankey kaŋ go ga cawyaŋ, i cawyaŋo ma yulwa, d'i ban mo, goy ma si furo i se kambu lawlaw ra. Da fondo hinkanta, alfarey wo, mate kaŋ ni bumbo ne, farmi no araŋ ga bay, farmi mo no araŋ tubu, araŋ si farmi naŋ mo. To, soola fo no araŋ te kaŋ ga naŋ alfarey wo, araŋ ga i gaakasinay, farmo ma du ka yulwa ka tonton yulwayaŋ zeena kaŋ a go ga te ga? Ifo ka ci sijiri kaati? Da koyne, Zarma komita wala Ayniha komita, fondo fo no araŋ se kaŋ ga n'i kulu margu, kaŋ ga naŋ i kulu ma ngey asuli bay, i kulu ma bay kaŋ ngey wo care ɲayzeyaŋ no, i kulu ma bay kaŋ ngey wo i ɲa fo, i baaba fo, politique wala siyaasa ma si kaa i ra ga ne filaanayaŋ ka te asuli hanna, filaanayaŋ no manti asuli hanna? Fondo fo no araŋ go ga gana kaŋ ga hari hinza wo koy taaco wo te al'umma se? To, fondo hinzanta no ay ga sintin da. Kaŋ ni ne iri laasaabey ra, mate no iri ga te ka borey margu? Iri laasaabey ra, waŋ kaŋ day borey jin da fonnayyaŋey kaŋ iri go ga gisi, da manci iri na al'umma margu no, borey na ngey sulo bay, borey na ɲayzetaray dabu, borey bay kaŋ ngey wo tikisa folloŋ ga no ngey fun, kulu muraadu cindey, i si du ka te. Wo-din no ka te sababi kaŋ naŋ iri tabbatandi kaŋ borey marguyaŋ no iri ga jin da. Iri tabbatandi kaŋ iri ga jin ka borey marguyaŋ. Wo-din laasaabu ra, iri sijira kaŋ iri te wo day, iri na boroyaŋ daŋ, iri na furjinayaŋ te kaŋ ngey wo i si haggoy da hay kulu kaŋ manci care dabuyaŋ. Ɲayzetaray dabuyaŋ no ngey wo ga haggoy da. Borey din, sohõ day iri goroyo ra, ɲayzetaray dabuyaŋ fonda, magar ngey boro 20 no iri laasaabu ka kaa, i tun ka koy laabu fo kaŋ i ga ba i ma koy ka ɲayzetaray dabu no-din laabo din ra. Iri goroyo day ra. Koyne, hala day borey hin ka ɲayzetaray dabu, i na borey margu, al'umma kulu bay ngey wo afolloŋ ku no. I ba care, i ba gomni care se. Wo-din ga naŋ iri ma to naŋ kaŋ iri ga sintin da walgadi sijira cindey mo ga, kaŋ zankey kaŋ go ga caw, i go iri laasaabey ra. Ngey mo, mate no i cawyaŋo ga du ka boori? Mate no iri ga du ka fonda yulwandi i se? Wane fonda ra iri gonda furjina fo kaŋ iri na suuban nga mo ka daŋ, bora din sambantaasey da zankey kaŋ go ga caw no a ga haggoy nd'a. Da ni ne sambantaasey mo, bay kulu kaŋ bora din a mana du ka nga cawo kubandi. Goy fonda ra no a furo. A go ga goy, a mana nga cawo ban. Bora din a go wane wo, bora furjan wane wo goyo ra, nga no ga haggoy nd'a. Da a ga ba nga ma goy no, a ga cabe fonda hanney kaŋ a ga goy. Da a gonda nga goy, a ga hanse a se, a goyo ma du ka te a ma boori. Yaadin no zankey mo, iri si ne bora kulu kaŋ go ga caw, i ga du fonda ka caw kala i ma to university yaŋ, cawyaŋ fu beerey do. Zama boro cindey ga fonda taŋ no. Borey kaŋ yaŋ ga fonda taŋ bumbo, iri si ba kala iri m'i kosaray no-din. Iri m'i kosaray, k'i daŋ iri fonda ra, da a si nga boŋ fondo ceeci. Zama adamayzo, d'i n'a taŋ nga boŋ se, ce fo yaŋ a ga daray no. Yaadin. Amma hala day i n'a candi ka kande ka daŋ borey bande, ka cabe fonda, filaana, ni wo, ni ga ba ni ma kuru no ni boŋ waani, amma ni boŋ waani kuruyaŋo din, a si boori. A sinda nafa. Ni ga ka no ka kuru borey banda, zama magar da ni ne ni ma kuru ni hinne, boro, mate i ga ne, ganji ham wala ay ma ne ni se kooro fo ga di ni no a ga ni sambu ka ŋwa ni, sohõ kay hasara te bora kulu se. Bora falje no. Ne fondey ra sohõ ne wo a go no. Taalibey bumbo kaŋ ga cawyaŋo fonda naŋ. Iri gonda i se yaŋ kaŋ iri g'i daŋ a boŋ. Ga ti nga bora si te nga boŋ fondo kaŋ ga sara al'umma kulu se. Koyne, alfarey mo iri gonda i se, zama sohõ goyo wo, ay ma ci ni se, sijiro wo kaŋ iri te day, borey kaŋ yaŋ n'a sintin, da borey kaŋ yaŋ n'a gaabandi, da borey kaŋ yaŋ ma a doori, i kay a boŋ kayyaŋ hanno, i baayaŋey kulu alfariyaŋ no. Alfariyaŋ no, zama alfarey, ngey alfartaray goyo ra, i ga koy ka furo gomnatey do, i go ga di haŋ kaŋ go ga te, i go ga maa haŋ kaŋ go ga te, i ga maa, i ga di. Wo-din te haŋ kaŋ naŋ ngey wo, i du ngey bine ra haŋ kaŋ boosu. Booso din naŋ i to naŋ kaŋ i ne, ha, da manti ngey na borey margu no, wallahi, al'umma si koy da jina. Sohõ, da Irkoy ba, iri muraadey ra, ihinzo kaŋ ni ci wo, i go muraadey ra, i go iri sijirey ra. Ngey no ka te hayey kaŋ yaŋ iri go ga sintin nd'a. Zama al'umma wo, hala day ni ga ba a ma koy nda jina. Da a mana haggoy da borey kaŋ yaŋ ga haggoy da ŋwaari, da a mana haggoy da borey kaŋ yaŋ haggoy da bayray da cawyaŋ, yaadin, da a mana haggoy da ɲayzetaray dabuyaŋ, al'umma din si koy da jina. A si, a si. To, ihinzo kaŋ ni n'ay hã, hãayaŋ bambata no kaŋ ga hagu iri m'i gisi, i ma te iri se law kaŋ iri ga gana. Iri g'i daŋ fafarra ra ga gisi. Iri g'i daŋ wo-din no iri ga gisi. Fafarra no iri g'i daŋ ga gisi. Gaa no i si daray, i si kusa. Mate kaŋ iri ga bay iri waato borey, hay fo hanno kulu i g'a daŋ fafarra kaŋ a si kusa, a si sara. A go day noodin ga gisi. Yaadin. To, Irkoy day ma muraadey ga koy nda jine. Zarmakoy, iri alwaato go ga ban, i ne kaani taalo ka ci banyaŋ. Amma ba da yaadin, zurey boŋ, waasi boŋ, ay gonda ay hããyaŋ. Sanda sohõ Acigaabeero wo kaŋ sabbu ra Hussein Adamu, ay, kaŋ bora kulu ga bay da Alhaji Pasto, da nin Zarmakoy, Doktor Babakar Ahmad daliili iri na care bay. Acigaabeero mo ka ci sababo. To, Acigaabeero wo, fondo fo no araŋ go ga gana Sudan ra kaŋ ga naŋ nga mo ma yulwa? Zama i ne hã marguyaŋ Acigaabeero ya, i mana di ka naŋ banda, wala i ma ne nga no go safo jine bumbo. Fondo fo no araŋ go ga sambu Sudan kaŋ ga naŋ Acigaabeero mo ma du ka yulwa Sudan ra? To, iri wo si ne kala fonda wo sohõ yulwanta no a go. Fonda wo sohõ yulwanta no a go. Za day kaŋ borey to naŋ kaŋ i na borey kaŋ yaŋ ga al'umma candi, iri na borey din sohõ ka daŋ jine. Borey din mo, i go ga bay kaŋ al'umma nduɲɲa jara-jara kulu, i kulu afolloŋ no. To, borey din, ngey bumbo din, i na Acigaabeero sijira, i na manci i na gana hinne no ay ga ni se, i ga bay no za a sintinyaŋ. Sila saabu ni se ka ne filaana wala filaana wala filaana wala filaana. Sohõ ni go Acigaabeero sancey ra, i go ga ma sijirey kaŋ borey go ga te, i go ga ma goyey nda taŋey kaŋ borey go ga te. To, wo-ne ga cabe kaŋ Acigaabeero goyo kaŋ a ga ba Sudan yulwante no. Zama al'umma wo, hala da day ni ga ba ni ma, a ma goy te ni se. Da furjinay goyo din, i go ga diya kaŋ goy hanno no. A mana to kaŋ ni ma ka ka ne se filaana ya-cine no iri ga ba araŋ ma te wala ya-cine. Borey din goyo wo, ay ma ne ni se, borey na te i bana ga. To, yulwanta no a go. To, madalla. Da Irkoy ba, ne ka guna da jina mo, ne ka guna jina, araŋ ga di borey ga haŋ kaŋ ga borey bine farhandi. To, madalla, Irkoy day m'iri cabe handi hane. To, iri lokaco koy, iri alwaato bana, amma a si ganji hããyaŋ fo mo g'ay se koyne, hala ay ga ka ka hã ni ga ceeyaŋ kaŋ ni ga tunandi al'umma ga. Sohõ Sudan ra, araŋ go ga fondo yaŋ sambu, wala araŋ na fondo yaŋ sambu kaŋ ga Zarma ciina cawandi? Borey ma caw, i ma ye ka cawandi. Wallahi to, wane hããyaŋ wane wo, a ga ba laasaabu guuso. Zama da iri ne hã, iri ga fondo yaŋ sambu kaŋ ga naŋ i ma Ay-ne-hã cawandi, wo-din a ga ga. Amma sohõ day iri da sancey, sancey kaŋ go no day kaŋ borey sancey ra, kaŋ borey feeri, kaŋ nga wo Zarma Soŋay Dandi day no a ga cawandi. Boro kulu kaŋ gonda a ra fahamay, bora ga waani cakey no, bora din ga koy sanca din ra, a ga du waŋ kaŋ Irkoy n'a no. To, da iri ne iri ga ba iri ma te cawyaŋ kaŋ i ga daŋ lokkoley ra, wo-din wo ga sandi. Zama Sudan dumdumay no ga ba. Dumdumay no ga ba. I ga koy ka te 500 wala 600, kaŋ afo kulu gonda nga boŋ deena no. Da i ne al'ummo kulu, i m'i deena daŋ cawandi ra, i ma ray wo daŋ, i ma ciina cawandi lokkoley ra, haya ga te gomnato se sanday. A ga te. A ga te sanday. Wo-din sabbay se no i na ciina hinka suuban, ka ne ciina hinka din ngey no i ga daŋ lokkoley ra, i ma zankey cawandi. Amma iri wo, iri sijirey ra, iri si ba kala borey kaŋ yaŋ go ga haggoy da sancey wo day, i ma guna iri se fondo yaŋ kaŋ iri ga du ka iri borey cawandi Zarma sanno, i ma waana, i ma du ka hantum borey se, ka hanga zeen, ka i sanney din hantum ka gisi iri se. To, madalla. To, Zarmakoy Sanda. Wo-din iri boŋ goy no, amma lokkoley fonda ra wo haya ga sandi, a si du ka te faala boŋ. Yaadin ga sanni, sohõ Zarmakoy, jina koyyaŋ ra, da Acigaabeero ka Sudan, a ne nga ga ba nangu kaŋ ga cawdo yaŋ te, kaŋ ga Ay-ne-hã ciina cawandi, ni diyaŋo ga nangey din, i duyaŋ ga, i ga faala? Ay si bay hala a gonda sanday, a sinda sanday. Wo-din wo da Irkoy ba a ga faala, a sinda sanday. Hari no kaŋ ga faala. Zama a ga hin ka te. Da day kaŋ al'umma go no kaŋ ga ciina salaŋ. Yaadin, lokaci ga hin ka iri caba, alwaati ga hin ka iri caba kaŋ Acigaabeero ga cawdo yaŋ te, zama a go Acigaabeero sijirey ra, kaŋ i ga cawdo yaŋ te nangu kaŋ Ay-ne-hã go, kaŋ borey ga caw mate kaŋ iri di kaŋ satey kaŋ yaŋ koy da jine al'umma waney, i na te duɲɲa ra, a go ga te mo. Zama sohõ da ni guna ba Laarabey, ni di i ga ka iri kwaarey ra, i ga ngey madarasa yaŋ sinji, borey ga ni ciina caw. I madarasa kaŋ i ga sinji, i go iri nangey kulu. Ciina cawyaŋ se no i go ga kand'a, borey ma du ga ciina caw. Borey go ga a caw mo, a go ga borey hinfaani. I ga hinfaani nda alaahara suba kay bana se, i ga hinfaani nda ne i duɲɲa mo, goy jihaadi me ŋwaari ceeciyaŋ se. To, Zarmakoy, iri hããyaŋ bananta kaŋ ga ay se nga ga ci, ceeyaŋ fo no go ni se kaŋ ni ga toonandi? Ay ne hã, Zarma Soŋay Dandi al'umma kulu do. Wallahi to, Alhaji, ma fonda goy da hããyaŋey kulu kaŋ ni te. Wa ceeyaŋo kaŋ ay ga toonandi al'umma kulu do, waŋ kaŋ day ay wo go ay bina ra, d'ay laakalo ra, borey ma care di. Borey ma ba care. Borey ma gomni te care se. I ma care di, i ma ba care, i ma gomni te care se. Zama boro kulu kaŋ ni na ni hangasino di, ni ba ra, ni na gomni te a se, ma bay boori ni nga mo, mate kaŋ ni na hayey din te a se, yaadin no nga mo a ga hin ka i bana nd'a. Al'umma da i na care di, i gomno ga baa, i care baakasina ga baa, i jine koyyaŋo ga baa, i banda yeeyaŋo ga zabu. Zama al'umma kulu kaŋ ni go ga di kaŋ ye banda, a banda yeeyaŋo din, i si ga care di no, ba care, i si ga gomni te care se. Wo-din wo laasaabay ra, boro kulu kaŋ na a fonnay, a ga bay kaŋ cimi no. Iri si ba kala nduɲɲa jare-jaro kulu kaŋ al'umma go, borey ma haggoy da wane wo. Ceeyaŋo kaŋ ay go ga toonandi waana-waana, iri borey kaŋ go Sudan day kaŋ n'ay suuban, ay ga ba ngey wo, ay sanno wo day kaŋ ay kokor ka ci, i ma di diyaŋ hanno, i ma daŋ ka kanji ngey hinjey game. I ma te hanga korbay. Hanga korbay, zama da a te hanga korbay, boro cindey ga di a no me wala? Hanga korbay wo, boro kaŋ di a kulu a ga bay haya din wo, wallahi hari hanno no. To, da ni na care diyaŋ, da baakasinay yaŋ, da gomni te care se yaŋ te hanga korbay, kulu wo-din wasa. Borey kaŋ yaŋ ga di ni bumbo ga fonnay, i ga canse, i ga wo-din te mo. To, madalla. Ya-din no, wo-din no ay ga ba boro. Madalla, Doktor Ahmed Babakir Khalil Isa, kaŋ go Najran, Saudiya sohõ, Zarmakoy Sudan. Iri ga ni fonda goy, iri ga saabu mo ni se, iri ga ŋwaaray mo, Irikoy ma ni zamaano booriyandi. Iri sijira Zagu-banda ka jine fonnay, hunkuna iri sijira me ne. Iri ga ŋwaaray iri hangan koy, d'iri gomdo koy kulu, iri ga hã mo d'i ganda ngey diyaŋ, i ga hin ka yo jirga da da taari kabbarey boŋ, Instagramo boŋ, wala Facebook, wala mo email, zamani dontono, kaŋ se i ga ne email, wala bora ma koy www.acigaabeero.org. Wo-din mo bora ga hin ka du laabaari tontoni. Wane hunkuna nga ka ci iri soola me, kala iri ma ne, kala Irikoy m'i cabe soola fo kaŋ ga ka koyne, kaŋ Zagu-banda ka jine fonnay, iri ga kookari ka du yaw beeri-beeri yaŋ, kaŋ iri ga faakaaray nd'a sanda Zarmakoy Sudan cine. Husayna Adamu, kaŋ bora kulu ga bay da Alhaji Pasto, ay n'araŋ naŋ baani.